آز چھُ خۄدایَن پَنٕنۍ وبا تُلمُت۔ پَتہٕ چھِ کَمرَس۔ کیٛاہ گوٚو یار، جِنانی ووت یہِ کٲم بٕتھِ۔ ژےٚ وَنے مےٚ یاد۔ ہتا مولایہِ کیٛاہ چھُتھ لوگمُت؟ بوٚڑٕے ہسا۔ تہٕ وَن تہٕ کوٗتاہ؟ یا تُلٕے ہے، یہِ چھُ ماڈٲرٕن زَمانہٕ، ژےٚ کَتہِ چھے پَے؟ مولایہِ ما چھِ پٔژھۍ آمٕتۍ، اَوَے اوس سُہ آلو کران۔ لٔج لٔج یِمن پژھِ، یِمن اوس وۄنۍ وایرسٕے منٛز یُن۔ ژےٚ چھُتھ نا بوٗزمُت؟ گامہٕ منٛز وَل بوہرِ زٕ دِکھ نٮ۪بر دٲرِتھ۔ او نو! دِکھ نٮ۪بر دٲرِتھ۔ تَلا کُس چھُ؟ السلام علیکُم بُرہان صٲب۔ یا ژٕ رَٹہٕ پَتھ، ہے، گۄڈٕ کوٚت اوسوٕ وایرَسَس منٛز گژھُن؟ بُرہان۔ یا کھس ژٕ پَتہٕ، وایرس ہا چھِ۔ یا بہٕ کَرٕ صُبحن مٲنٛزٕ کَتھ۔ مولا، مولا، اَتہِ ٲسٕے یِہوٚے۔ اچھا۔ الحمدللہ، اچھا۔ ہے، یہِ کیٛاہ اوٚنُتھ؟ یا مولا، مولا، کپرٕ ماسک ہا مۄکلے، وۄنۍ درٛاے لیٚدرُے ماسک۔ او نو! تۄہہِ کوٚت اوسوٕ آز گژھُن؟ ہے، اَسہِ ہسا چھُنہٕ وایرس۔ ہے، یہِ چھُنہٕ آز آسان یہِ کُلٮ۪ن ہُنٛد سٕتھٕر، تَمے سۭتۍ ہا کوٚرُن زُکام۔ ہے، مےٚ نہ چھُنہٕ وایرس، توے کوٚر یاد۔ ہے، بوٗزِو، عالمی وبا ہا چھُ، تۄہہِ نا پَزیو نہٕ نژُن۔ ہے، اگر ژےٚ پَے چھِ آز چھِ وبا، پانَس چھے ماسُک، نیٚچوِس کَتہِ چھے ژےٚ ماسُک؟ ہے، یہِ چھُ کھر۔ ہے، مےٚ گٔے یِم شُرۍ دربٕدر۔ ہے، مےٚ دوٚپ، بہٕ سوزَکھ یِم یور پَرنہِ۔ اَسہِ وۄنۍ غلطی گٔے۔ یہِ کَتہِ چھُ پرناوان یَتھ وباہَس منٛز؟ مُنیٖب صٲبا، یَتھ ہا چھُ وبا چلان۔ آز حظ سٲری بَچہِ آن لاین کلاس دِوان۔ اہن حظ، فُرقان صٲبا، مےٚ دوٚپ، بہٕ سوزَکھ یِم بَچہِ یوٗرۍ۔ فُرقان صٲبا، مےٚ نہ چھُنہٕ فونٕے، وۄنۍ پَرناوتَکھ حظ ژٕے۔ بَچہِ کٔژمہِ چھی پَران؟ تہ فُرقان صٲبا، اکھ چھُم پَران تھٲڈَس، بیٛاکھ چھُم پَران فِفتَس۔ فیٖس گژھی مۄختصر 2400 سیکنڈ کِس۔ بیٚیِکِس گژھنَے 3000۔ ہے نا، فُرقان صٲبا، ژےٚ چھے نا پَے اَسہِ کُن، اَسہِ کیٛاہ چھِ آز غریٖبی آمٕژ سخت، آز چھِ پَلو تام ژھیٚنمٕتۍ، وۄنۍ وَن تہٕ پانَے۔ نیر بیٚکِس پیٚٹہِ دارَس منٛز ترٛاو، نیر۔ ہتا نا، وۄنۍ کر تہٕ پانَے کیٚنٛہہ، خۄداے کَری چارٕ کیٚنٛہہ۔ وۄنۍ کر پانَے کیٚنٛہہ۔ آز چھِنہ یہِ وبا تہِ، وۄنۍ کر ہٮ۪کو نہٕ کٲم تہِ کٔرِتھٕے، آز چھِنہٕ کانٛہہ رَٹان تہِ کامہِ پَہر۔ وۄنۍ کر تہٕ پانَے، بہٕ چھے گُلۍ گنٛڈان۔ سکوٗل والیو چھُ بِل سوزمُت، فیٖس بَر، ہتا بہٕ کَتہِ اَنہٕ؟ اگرَے ژٕے وۄنۍ تھاوہَکھ پنٛنِس گَرَس نوکر، سُے گوٚو اَصٕل۔ کیٚنٛہہ چارٕ۔ اے، مہٕ حظ بَر مُنیٖب صٲب ٹٮ۪نشَن، مہٕ حظ، بہٕ حظ پَرناوَکھ، بہٕ حظ ژےٚ پَرناوَکھ۔ کٔرٕے مےٚ بٲے سٕنٛز نصیحت۔ خۄداے بَنٲے تَنَے بوٚڑ اَفسَر، بوٚڑ مِنِسٹَر، خۄداے کٔرنَے آباد، خۄداے کٔرنَے آباد۔ بوٗزِو سا سکوٗل والیو، آز لوٗکھ کَتہِ اَنَن فیٖس، آز چھِ یہِ وبا، آز چھُ سارنٕے پونٛسَن ہِنٛز کٔمی۔ أکیٛاہ مےٚ چھُ مول، مےٚ پوٚر مٲلۍ، تیٚلی چھُ یِم یہِ گَرٕ، تیٚلی چھُ یِم مکان، نَتہٕ آسہٕ ہا آز بیٚچھان۔ تَوَے چھُسو وَنان، تام مہٕ مٔنٛگِو فیٖس یوت، ییٖتِس کالَس نہٕ وبا مۄکلہِ۔ السلام علیکُم، بہٕ چھُس تابِش۔ السلام علیکُم، بہٕ چھُس فُرقان۔ السلام علیکُم، مےٚ چھُ ناو مُنیٖب۔ السلام علیکُم، مےٚ چھُ ناو بُرہان۔ اگر تۄہہِ یہِ سون ڈرامہ اَصٕل باسیو، تیٚلہِ کٔرۍزیو سبسکرایب، بیٚیہِ کٔرۍزیو لایک، بیٚیہِ کٔرۍزیو شِیر۔ بیل آیکنَس پٮ۪ٹھ شِیر۔ پنٛنہِ پانُک تھٲیِو برپوٗر خیال، دوٗری تھٲیِو بنٲیِتھ، نَستَن پٮ۪ٹھ تھٲیِو ماسٕک، اَتھٕ چھٔلِو سۭتۍ سۭتۍ، اورٕ یورٕ مہ گٔژھِو زیادٕ۔ أسۍ چھِ أکسٕے گرس منٛز بسان۔ اَدٕ ہیوٚک اَسہِ یہِ ڈرامہ بنٲوِتھ۔ تُہُنٛد چھُ یور گژھان، چَنل کٔرِو سبسکرایب، بیل آیکن کٔرِو ہِٹ، بیٚیِس أکِس ڈرامہَس منٛز مِلو بیٚیِس أکِس موضوٗعَس پٮ۪ٹھ۔